আসসালামু আলাইকুম। দেশ প্রবাসর, কাছর কিংবা দূরর, যে যেখান থাকি, যে যে অবস্থায় এই মুহূর্তে আমরার লাইভটা দেখরা সবে আমরা শুভেচ্ছা জানাইলাম। সম্মানিত ভিউয়ার্স, এই মুহূর্তে আমরা আছি ভুকশিমইল ইউনিয়নর অন্তর্গত 9 নং ওয়ার্ডর সাদিপুর গ্রামো আছি। তো ই গ্রামর পশ্চিম সাদিপুর আছি। তো ইখানো আসলে বন্যায় ক্ষতিগ্রস্ত মানুষর লাগিয়া আর্থিক অনুদান লইয়া আইছইন আমরার একজন মানবতা প্রেমিক ভাই, আমরার দুবাই প্রবাসী, দুবাইর বিশিষ্ট ব্যবসায়ী শুয়াইবুর রহমান ময়না ভাই, তাইনর ব্যক্তিগত পক্ষ থাকি বন্যায় ক্ষতিগ্রস্ত তাইনর এলাকার মানুষর লাগি কিছু উপহার লইয়া আইছইন, আর্থিক উপহার লইয়া আইছইন। তো আমরা এইগুলা আজকে ভাইয়ে প্রতিটা বাড়ি বাড়ি গিয়া যারা ক্ষতিগ্রস্ত অইছইন তারার মাঝে তাইনর পক্ষ থাকি কিছু উপহার দিবা, আর্থিক উপহার দিবা। তো আমরা দেখাইবার চেষ্টা করমু, পাশাপাশি বন্যায় ক্ষতিগ্রস্ত মানুষর কিলাখান দিন যাপন অর বা কিলাখান তারা চলাফিরা কররা, অউটাও আপনারারে দেখাইবার চেষ্টা করমু, আমরার লগে থাকবা। আসলে আমরার ই যে ভাইয়ে ই আর্থিক অনুদান দিরা, অনেক ফ্যামিলিরে দিরা, তো ভাই আসলে কোনো জনপ্রতিনিধি না, তাইন না দিলেও কোনো কিছু যায় আয় না, কিন্তু ভাই এলাকার মানুষ, এলাকার মানুষর দুঃখে কষ্টে তাইন সবসময় আছইন। এলাকার মানুষর দুরসময় এখন, তাইন এরার পাশে থাকার লাগি আর্থিক অনুদান লইয়া আইছইন। প্রতিটা বাড়ি বাড়ি গিয়া দিরা। আমরা ইনো, অনো আছইন এক ফ্যামিলি, অনো আমরা এবলা আইছলাম, অনো একটা আছইন আর অনো আছইন আর দুইটা। অনো দুইটা, ইনো মোট তিনটা। আমি যতটুকু জানি তিনটা। আমি একটু। ও, ও এরা এক ফ্যামিলি আর অন্য মনে করি। আসলে আমরা আপনারার মাঝে দেখাইবার চেষ্টা করলাম আসলে মানুষর যে কি অবস্থায় আছে। আমরার ই ভাইরে, আমরা যে ভাইর পক্ষ থাকি আজকে আমরা ইখানো অনুদান দেওয়াত আইছি, ভাইরে মুবারকবাদ জানাইরাম। ভাইয়ে অত্যন্ত পরিশ্রম করি, কষ্ট করিয়া, নৌকা লইয়া অনেক জাগা ঘুরাইয়া, নৌকা দিয়া আইয়া, ইখানো বাড়ি বাড়ি আইয়া দিরা। অনেকে আছে কিতা ত্রাণ লইয়া আইয়া স্কুলো আশ্রয় কেন্দ্রত আইয়া দিয়া যার গিয়া। কিন্তু ই আশ্রয় কেন্দ্রত দিলে, আশ্রয় কেন্দ্রত তো সবেউ দের, কিন্তু যেরা বেশি ক্ষতিগ্রস্ত অইছে বন্যায়, যেরা ঘরো পানির মাঝেও ঘরর মাঝে থাকে, তারা কিন্তু আসলে কোনো অনুদান পান না। তারারে ও আছে না একজন, ও। আমরা প্রতিটা ঘরে ঘরে গিয়া আর্থিক অনুদান দেওয়া অইবো। আমরা দেখাইমু, আমরা দেখাইবার চেষ্টা করমু, আমরার লগে থাকবা। তো আমরার ই ভাই যেলা সবর পাশে দাঁড়াইবার চেষ্টা করে, আপনারাও ইলাখান সবর পাশে দাঁড়াইবার চেষ্টা করবা। আসলে গ্রামর ভিতরে যারা আছে বা একবারে ক্ষতিগ্রস্ত যারা, তারার গেছে মানুষে আইতো পারেন না বা তারা পর্যাপ্ত পরিমাণ ত্রাণ বা সহায়তা পান না। তো ওলাখান একটা নৌকা লইয়া যদি আপনারা আইয়া নিজের হাতে, নিজের হাতে যদি আইয়া আপনারা দিতা পারইন ত্রাণগুলা, তে অত্যন্ত ভালো অইবো, মানুষে পাইবো। আর যারা আশ্রয় কেন্দ্রত আছইন, তারা তো এমনিতেও পাইরা। তো ই যে এরিয়াত যেরা মানুষ আছইন, তারার ঘরো হাঁটু পানি, কেউ মেসাং বান্ধিয়া উপরে দিও করি থাকরা, আমরা দেখছি যে অত্যন্ত কষ্টর মাঝে জীবনযাপন কররা। তো এরারে আসলে বেশি আউটসাইডে পড়ায়, এরা ত্রাণ পান না বা এরা সহায়তা পান না। তো আমরা মুবারকবাদ জানাইরাম আমরার ভাইরে যে, আচ্ছা, একটা মহতী উদ্যোগ গ্রহণ করছইন বা ইখানো আইয়া যে প্রতিটা ফ্যামিলিত আইয়া, আটি আটি, নৌকা লইয়া আইয়া যে দিরা ঘরে ঘরে গিয়া, আসলে ইটা একটা ভালা উদ্যোগ। আমরার সাউন্ড ঠিক আছে নি, আমরার এভরিথিং ঠিক আছে নি, আমরা প্লিজ কমেন্টর মাধ্যমে জানাইবা যে সাউন্ড ঠিক আছে নি, ক্লিয়ারলি দেখা যার নি, আমরারে জানাইবা। তো আমরা ইখানো অনেক আছইন, তারার লগে মাতার চেষ্টা করমু, আমরার লগে থাকবা। আমরা এই মুহূর্তে আছি ভুকশিমইল ইউনিয়নর অন্তর্গত 9 নং ওয়ার্ডর সাদিপুর গ্রামো আছি আমরা। আমরা দেখতা পাররা, আমরা সরাসরি দেখাইরাম। তো ইখানো আছইন তো যে যেখান থাকি দেখরা আপনারা শেয়ার দিবা, আর ই ফ্যামিলি অকলর পাশে দাঁড়াইবার চেষ্টা করবা। আসলে তারা খুবই ক্ষতিগ্রস্তর মাঝে আছে। সাউন্ডটা কিতা ক্লিয়ার নানি বা সাউন্ড কোনো সমস্যা নি, আমরারে প্লিজ একটুতা কমেন্টর মাধ্যমে জানাউক্কা যে কিন্তু ভিউয়ার্স, আমরার সাউন্ড এভরিথিং ঠিক আছে নি? প্লিজ একটু কমেন্টর মাধ্যমে আমরা জানাইবা। দেখতা পাররা আমরা আছি চ্যানেল অফ সিলেট, চ্যানেল অফ সিলেট, সিলেটি অনলাইনর থাকি সরাসরি সম্প্রচার কররাম বন্যা দুর্গত এলাকাত। আমরা সাদিপুর গ্রামো আছি, ভুকশিমইল ইউনিয়নর। ইখানো দেখতা পাররা মানুষ কতটুক কষ্টর মাঝে আছইন। তো ই যেরা কষ্টর মাঝে আছইন, কষ্টর মাঝে দিন যাপন কররা, তারার লাগি আমরার দুবাই প্রবাসী ময়না ভাই তাইন ইখানো আর্থিক সহায়তা লইয়া আইছইন। আমরার ই ভাইরে মুবারকবাদ জানাইরাম যে বন্যা দুর্গত মানুষর পাশে থাকার লাগিয়া। অনেকর আসলে ই যে এরিয়াগুলাত অনেকে কিন্তু আইরা না, অনেকে সহায়তা ই এরিয়াত না আওয়ার কারণে সহায়তা পাওয়া যায় না। তো আমরার ই যে ভাই আইছইন, ই ভাইর লাখান আপনারাও আইবা, আইয়া ই এরিয়াগুলাত সহযোগিতা করবা, কারণ এরা আউটসাইডে থাকায়, মানে ইখানো আওয়া যায় না, সহজে আওয়া যায় না দেখিয়া মানুষ আইন না। তো এরা সহায়তা পান না। তো আমরা ইখানো আরো, সবে শেয়ার করবা, শেয়ার করি আমরার পাশে থাকবা বা ইলাখান মহতী কাজ করার লাগি উদ্বুদ্ধ করবা মানুষরে। সাউন্ড ঠিক আছে নি? সাউন্ড, আমরা এখানো যেতাম, আমরা আরো অনেক ফ্যামিলি আছইন, তারা আসলে খুবই কষ্টে দিন যাপন কররা। আমরা আমরার ভালোবাসার খাম পৌঁছাইয়া দিরা আমরার ভাইয়ে, দুবাই প্রবাসী ভাইয়ে। আসলে তাইন কোনো জনপ্রতিনিধি না, তাইন চাইলে কিন্তু আরাম আয়েসে ঘরো বই থাকতা পারলানে, বন্যার মাঝে থাকতা পারলানে, কিন্তু তাইনর এলাকার মানুষর দুরসময় তাইন পাশে আছইন। আমরা মুবারকবাদ জানাইরাম। ইলাখান যেরা আছে, আল্লাহ আর্থিকভাবে আপনারারে বালা রাখছইন, আপনারা সহায়তা করউক্কা। ই যে এরিয়ার মানুষ, আপনারা একটু ঘুরি ঘুরি দেখার কাজে, ই মানুষগুলা কতটুক কষ্টর মাঝে আছে, তারা চলতে পারেন না, কোনোখানো বাজার হাটও যাওয়ার মতো পরিবেশ নাই, ঘরো পানি, পানির মাঝেও কিন্তু তারা হাঁটু পানি, কোমর পানির মাঝেও কিন্তু তারা থাকের, আমরা দেখছি। তো এখানো আমরার একজন ভাই আছইন। ভাই, আপনার পরিচয়টা কইবা বা আপনারা যে আজকে ই যে যার মাধ্যমে ই মহতী কাজটা কররা বা ই কাজো আইয়া শরিক অই আপনার কিলা লাগের কইবা, বা ই যে বন্যার সময় আমরার করণীয় কিতা? আসসালামু আলাইকুম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আজকে অনেক দিন পর নিজ এলাকায় এসেছি, যার মাধ্যমে এসেছি উনি আমাদের এলাকার বড় ভাই, দুবাই প্রবাসে থাকেন। ওনার দুবাইতে বিজনেস আছে। এই বিজনেসের আওতায় ওনার পক্ষ থেকে আজকে এই নগদ অর্থ অনুদান নিয়ে 2 নং ভুকশিমইল ইউনিয়নের 9 নং ওয়ার্ডের পশ্চিম সাদিপুরে এসেছেন। আর এটার অত্যন্ত পরিশ্রম করেছেন আমাদের এলাকারই একজন কৃতি সন্তান, গতবারের মেম্বার কাজল আহমদ চাচা। ওনার তত্ত্বাবধানে এই ময়না ভাইর পক্ষ থেকে এই অনুদানটা দেওয়া হচ্ছে। আপনারা দোয়া করবেন ওনার জন্য, আর আপনারা আমাদের সাথে থাকবেন। আমরা আর্থিক সাহায্য সুবিধা যাতে আরও বাড়তি বাড়িয়ে দিতে পারি, আপনারা সবাই দোয়া করবেন। আশা করি আপনারা আমাদের সঙ্গে থাকেন। আর দেখেন বর্তমানে পরিস্থিতি, বন্যার পরিস্থিতি, এই অবস্থায় আসলে মানুষ অনেক কষ্টে আছে, অনেকের বাড়িঘর ডুবে গেছে, অনেক কষ্টের মধ্যে। আমাদের বড় ভাই এই সব দেখে আরও উদ্বুদ্ধ হয়েছেন। আশা করি উনি আরও সামনে দিয়ে আরও আমাদের জন্য বড় কিছু নিয়ে আসবেন। ধন্যবাদ সবাইকে। আসসালামু আলাইকুম। ধন্যবাদ ভাইরে। আসলে আমরা এখানো প্রতিটা বাড়ি বাড়ি গিয়া আর্থিক অনুদান দেওয়া অইবো, কতজন ফ্যামিলিরে আর্থিক অনুদান দিবা বা কিলা কিতা, আমরা বিস্তারিত সব কিছু জানমু। আমরার লগে থাকবা। আমরার এখানো আরেকজন ভাই আছইন। ভাই, আপনারা যে আজকে ই উদ্যোগটা নিছইন, যার মাধ্যমে নিছইন, ই উদ্যোগো আপনে শরিক অইতে পারিয়া আপনার কিলা লাগের বা আপনারা বিস্তারিত একটু কউক্কা আমরারে। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আসসালামু আলাইকুম। আমিও এলাকার এক নাগরিক বাসিন্দা। আর কথা হইল গিয়া, আমার বন্ধু, আমরার দুবাই প্রবাসী বিশিষ্ট ব্যবসায়ী। তো বিগত দিন থাকি আমরার যেহেতু 2 নং ইউনিয়ন ভুকশিমইল অবহেলিত এলাকা, আমরা অনেক গরিব মানুষ, অসহায় মানুষ, এরারে দিয়া থাকিয়ার, অনেক আগ থাকি দিয়াও আইয়ার। আর এবার যেহেতু বন্যা হইছে, যে আমার বন্ধু দুবাই প্রবাসী, আমরা ছোটকাল থেকে চলাফেরা, তার গেছে আমি এটা রিও করলাম, তো কইলো ঠিক আছে, এটা আমরা যেহেতু এলাকার মানুষ প্রাপ্য, এরা পাইতো, এরার একটা ব্যবস্থা করি। তো অউ গিয়া এটা ব্যবস্থা করলাম। তো ইনশাল্লাহ আমরার যে 9 নং ওয়ার্ড, বিশেষ করি পশ্চিম সাইডে যে এলাকা আছে, পশ্চিম সাইডে এরিয়া যেটা আছে, ইটা খুব অবহেলিত। এখানো আমরা দিতাম চাইয়ার, বিশেষ করিয়া এরা পাইতো। আপনারা দেখরা এলাকার অবস্থা কিতা, এরা খুব অসহায় অবস্থায় আছে। আর আমরার তো কুলাউড়া থাকি আইরা, যেরা আইরা আমরা দেখিয়ার, সবেও আইরা, কুলাউড়ার নেতা, লিডার বিডার যেরা আইরা দেখিয়ার আমরা। তো বিশেষ করি আমি আমার কুলাউড়া থানার এমপি নাদেল সাহেবকে আমি দৃষ্টি আকর্ষণ করব, 2 নং ইউনিয়ন ভুকশিমইল যেহেতু খুবই অবহেলিত, আপনার একটু সুনজর রাখার লাগিয়া। আর আমরার এলাকার কিছু ওই যে এখন যেগুলা পানি আইছে, পানিগুলা যাওয়ার পরে যে অবস্থা থাকবো আর কি, পচা পানি থাকবো, পানি তো নিষ্কাশন অওয়ার কোনো ড্রেন বেন কোনো কিছু নাই। ভবিষ্যতে এদিকে একটু নজর রাখার লাগিয়া একটু খেয়াল রাখবা। আসসালামু আলাইকুম, ধন্যবাদ। ভিউয়ার্স, আসলে আমরা এই মুহূর্তে আছি ভুকশিমইল ইউনিয়নর 9 নং ওয়ার্ডর ঘাটর বাজার সাদিপুর, পশ্চিম সাদিপুর গ্রামো আছি। এখানো আসলে মানুষ অনেক ক্ষতিগ্রস্তর মাঝে আছইন, মানুষ অনেক কষ্টর মাঝে আছইন, দিন যাপন কররা। যেরা গেরামর একটু মেইন গেরাম থাকি একটু বাইরে আইয়া ঘরবাড়ি বানাইছইন হাওর অঞ্চলর সাইডে, তারার ঘরবাড়ি কিন্তু অনেক ক্ষতিগ্রস্ত অইছে, বন্যায় অনেক ক্ষতিগ্রস্ত অইছে, মানুষ অনেক কষ্টর মাঝে আছইন, অনেক দুঃখর মাঝে আছইন। তো এরা কিন্তু আউটসাইডে ঘর বানানির কারণে বা গেরামর আউটসাইডে বা হাওর সাইডে ঘর বানানির কারণে তারার ঘরো বেশি অংশে পানি ঢুকছে বা ই পানির মাঝেও তারা আশ্রয় না পাইয়া, কোনোখানো আশ্রয় না পাইয়াও তারা কিন্তু ইখানো জীবনযাপন কররা অনেক কষ্টর মাঝে, পানির ভিতরে লড়াই করিয়া কিন্তু আসলে তারা বাঁচিয়া আছইন। অনেকর অনেক ক্ষতিগ্রস্তর মাঝে আছইন মানুষ। তো আমরা ই ক্ষতিগ্রস্ত মানুষর লাগি সামান্য নগদ উপহার হিসাবে দিরা আমরার দুবাই প্রবাসী আমরার ভাইয়ে, ময়না ভাইয়ে। আমরার দুবাই প্রবাসী ভাইয়ে আমরার এই অসহায় যেরা মানুষ আছইন, তারার পাশে দাঁড়াইছইন। আমরা ভাইরে ধন্যবাদ জানাইয়ার যে মানুষর কল্যাণে কাজ করার লাগিয়া, এলাকার মানুষর দুর্দিনো পাশে আছইন। আসলে ইটাউ সব থাকি বড় জিনিস। ই ঘরো মনে অয় মানুষ নাই নাকিতা? না থাকলে নাই। ও ঘরো যাও, ও ঘরো সবচেয়ে বেশি সমস্যা। জি, জি, আমরা আসছি, আমরা দেখছি। আমরা এই মুহূর্তে আছি কুলাউড়া উপজেলার ভুকশিমইল ইউনিয়নর 9 নম্বর ওয়ার্ডর পশ্চিম সাদিপুর গ্রামো আছি। এখানো পানিবন্দী মানুষ, পানিবন্দী অবস্থায় এখানো দিন যাপন কররা, ঘরর মাঝে হাঁটু পানি, কোমর পানি হই গেছে, তারপরেও এখানো মানুষে দিন যাপন কররা। তো তারার লাগি একটু আর্থিক উপহার লইয়া আইছইন, নগদ অর্থ লইয়া আইছইন আমরার ভাইয়ে, প্রতিটা ফ্যামিলির লাগিয়া উপহার স্বরূপ কিছু আর্থিক অনুদান লইয়া আইছইন আমরার ভাইয়ে। তো আমরা দেখাইবার চেষ্টা কররাম। দুবাই প্রবাসী সাইবুর রহমান ময়না ভাইর পক্ষ থাকিয়া আর্থিক অনুদান দেওয়া অর বন্যার্ত মানুষর লাগি। তো আসলে যেরা বিভিন্ন জায়গা থাকি অনুদান লইয়া আইরা, বিভিন্ন জিনিস লইয়া আইরা, তারা আইয়া কিন্তু আশ্রয় কেন্দ্র যেগুলা আছে, সে রাস্তার সাইডে যেগুলা আছে, ওগুলাত লইয়া আইরা। এর লাগি কিতা অর, যেরা বন্যায় ক্ষতিগ্রস্ত মানুষ, যেরা বন্যায় একবারে ক্ষতিগ্রস্ত মানুষ, যেরা ঘর থাকি বার অইতে পারে না, ঘরর ভিতরে কিন্তু পানির মাঝেও কিন্তু বসবাস কররা, তারা কিন্তু সত্যিকার অর্থে আর্থিক কোনো অনুদান পাইরা না। তো এর লাগিয়া আমরার ই ভাইয়ে নৌকা দিয়া অনেক ঘুরাইয়া আইয়া কিন্তু নৌকা লইয়া আইয়া প্রতিটা ফ্যামিলির পাশে দাঁড়াইছইন, প্রতিটা ফ্যামিলিরে নগদ অর্থ উপহার স্বরূপ দিরা। আপনারা দেখতা পাররা আরেকটা ঘর, ই ঘরটা আসলে অনেক ক্ষতিগ্রস্ত অইগেছে, ই ঘরো অনেক পানি ঢুকছে বা খুবই বাজে অবস্থা ই ঘরর, তারপরেও ও ঘরর মাঝে কিন্তু মানুষ বসবাস কররা। তো সেখান থাকি দেখরা আপনারার এরিয়ার বন্যার পরিস্থিতি কিতা আমরারে জানাইবা বা কিলাখান দিন যাপন কররা জানাইবা আমরারে। দুবাই প্রবাসী সাইবুর রহমান ময়না ভাইর পক্ষ থাকি আমরা আজকে নগদ অর্থ উপহার দেওয়া অর বন্যার্ত ফ্যামিলি অকলর মাঝে। আসলে ভাইয়ে খানি বা কিছু না নিয়া নগদ অর্থ দিরা, নগদ অর্থটা থাকলে তারার যেটা প্রয়োজন, তারার টেকা পাইলে তারা যেটা নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসর যেটা প্রয়োজন থাকবো তারা ওটা কিনতে পারবো। এটা বালা উদ্যোগ আসলে আমরা। একজন দেও ভাই, ছোট বাচ্চা একজন দেও ভাই পাঠাইলাও। না, পানি বেশি ভাই। পানি বেশি, পানি বেশি। ওই দেখউক্কা, ও ঘরটা দেখউক্কা, ও ঘরর অবস্থা দেখউক্কা, কিলাখান আসলে কষ্ট করি তারা থাকরা দেখউক্কা। ওই দেখউক্কা, পালঙ্গর, যে তারা চকি আছে, যে চকি থাকইন, চকির বরাবর কতটুক পানি, আল্লাহু আকবার। খুবই কষ্ট, দুঃখ কষ্ট দিন যাপন কররা মানুষ, আসলে না দেখলে বুঝা যায় না, আসলে খুবই কষ্টর মাঝে আছইন। আমরা যার মাধ্যমে, যার কারণে আজকে আর্থিক সহায়তা দেওয়া অর, আমরা দুবাই প্রবাসী, দুবাইর বিশিষ্ট ব্যবসায়ী সাইবুর রহমান ময়না ভাইর গেছ থাকি আমরা জানার চেষ্টা করমু যে ভাই, আপনে আজকে ই উদ্যোগটা কিতার লাগি লইছইন? আপনার তো কুনু দায়িত্ব নাই বা আপনে তো কুনু প্রতিনিধিও না, জনপ্রতিনিধি না যে আপনে ইতা বাটতে অইবো। আপনে তো চাইলে আরাম আয়েশে ঘরো বই রইতা পারলা নায়, অত কষ্ট করি আইয়া ঘরে ঘরে কেনে ইটা কররা, ইটা করার কারণটা কিতা আমরারে একটু জানাইবা? আসসালামু আলাইকুম। আপনারা সব বালা নায়, আমি নিজেও বালা নায়, কারণ আমিও পানিবন্দী। আর আল্লায় বালা রাখউক্কা। আর আসলে এখন নাই, এখন তো আমি দেশো আছি, দেশর বাইরে থাকি। তো বেশিরভাগ সময়ও আমার একটা মাইন্ডো থাকে যে কুনু কিছু এলাকার মানুষর লাগি করার, কারণ আমরার এলাকাটা 2 নং ভুকশিমইল ইউনিয়ন, 9 নং ওয়ার্ড, অবহেলিত এরিয়া, এলাকা। তো গরিব মানুষ, আমরা সবই গরিব মানুষ। তো বাইরে অনেকখান থাকি অনেক সময় আর আয়, আর আমরাও চেষ্টা করি, বিশেষ করি আমার ব্যক্তিগত উদ্যোগে আর আমার খুব বেশি আমার চিন্তাধারা থাকে আমার এলাকার লাগি কুনু একটা কিছু করি। তো ও উদ্দেশ্যে আর কুনু কিছু নাই যে তারারে একটু হেল্প করার। এখন এই মুহূর্তে আছি এবং অতীতেও আছলাম, অনেক সময়, প্রায় সময় থাকি। আর আপনারা সবে দোয়া করবা যে আমি সব সময় অবহেলিত মানুষর পাশে থাকতাম, তারারে যাতে হেল্প করতাম পারি। আর খাস করি দোয়া করবা, আর আমিও দোয়া করিয়ার, আমরারে আল্লায় হেফাজত করতা, রক্ষা করতা। তো এই বুলি আমার কথা শেষ করলাম। আসসালামু আলাইকুম। আজকে আপনার এলাকার কতটা ফ্যামিলির মাঝে আপনে আর্থিক উপহার দিলা বা কতটা ফ্যামিলিরে দিবা? প্রায় 200টা আমার টার্গেট। এরপরেও যদি আমার ইয়ে থাকে, তার উপস্থিতের সময় আমার ইয়ে আছে, একটা পরিকল্পনা আছে, বারোইন গেলে আমি দিতাম পারমু, আরো 20-25টা সমস্যা নাই, তো টার্গেট ইয়ে দিতাম পারমু। ধন্যবাদ। আসলে ই ভাইর লাখান যারা বিত্তবান আছইন, আপনারা আপনারার এরিয়াত ইলাখান বন্যার্ত মানুষর পাশে দাঁড়াউক্কা, ইটা খুবই জরুরি। আর ইটা আসলে সব থাকি ভালা একটা জিনিস যে বন্যার্ত যারা আছইন তারার ঘরে ঘরে গিয়া জিনিসটা পৌঁছাইয়া দেওয়া। তো ইখানো আরেকটা দেখতা পাররা আসলে বন্যায় খুবই ক্ষতিগ্রস্ত মানুষ, খুবই কষ্টর মাঝে দিন যাপন কররা, খুবই কষ্ট দিন যাপন কররা। তো তারার কষ্টরে একটু অইলেও লাঘব করার লাগি, একটু অইলেও তারার মুখে হাসি ফুটাইবার লাগি সাইবুর রহমান ময়না ভাইর পক্ষ থাকি আজকে আর্থিক, নগদ আর্থিক অনুদান দেওয়া অর প্রতিটা ফ্যামিলির বাড়ি বাড়ি গিয়া। তো আপনারা যারা যে যেখান থাকি দেখরা, আপনারার এরিয়ার বর্তমান বন্যা পরিস্থিতি কিতা বা কিলাখান দিন যাপন কররা, আপনারা কিলাখান আছইন বর্তমানে, একটু জানাইবা কমেন্টর মাধ্যমে আমরারে। প্রতিটা বাড়ি বাড়ি গিয়া আসলে অনুদান দেওয়া অর। আমরা এই মুহূর্তে আছি কুলাউড়া উপজেলার 2 নং ভুকশিমইল ইউনিয়নর পশ্চিম মিরশঙ্কর, ভুকশিমইল ইউনিয়নর 9 নং ওয়ার্ডর অন্তর্গত পশ্চিম মিরশঙ্কর আছি আমরা। ইখানো বন্যার্ত মানুষর মাঝে নগদ আর্থিক উপহার দেওয়া অর। সাইবুর রহমান ময়না দুবাই প্রবাসী, দুবাই বিশিষ্ট ব্যবসায়ী, তাইনর পক্ষ থাকিয়া মানুষর বাড়ি বাড়ি গিয়া আজকে অনুদান দেওয়া অর। আসলে ইটা খুবই একটা ভালা উদ্যোগ। অনেকে আছইন আইয়া কিন্তু আশ্রয় কেন্দ্রত দিয়া যাইন, কিন্তু তারার গেছে অনুরোধ থাকবো আপনারা আশ্রয় কেন্দ্রতও দেউক্কা, প্লাস যারা গ্রামর ভিতরে আছইন, যারা খুবই অসহায়র মাঝে আছইন, কষ্টর মাঝে আছইন, তারার পাশেও দাঁড়াইবার চেষ্টা করউক্কা। খুব দুঃখ দুর্দশা কষ্টর মাঝে মানুষ আসলে আছইন। ই এরিয়াটাও পুরা পানিবন্দী অইগেছে। ই এরিয়াত আসলে মানুষ খুবই কষ্ট দিন যাপন কররা। দেখিও বা। মোবাইল আছে নি? মোবাইল। তোমার মোবাইল আছে? বেটার, বেটার। তোর নাই? বেটার না? কাম মোবাইল চালাই। আমরা দেখতা পাররা আরেকটা ফ্যামিলির মাঝে আর্থিক অনুদান দেওয়ার, তারা নৌকা দিয়া আইছইন। আসলে ইখানো অনুদান দেওয়ার দেখিয়া তারা, তারাও খুবই ক্ষতিগ্রস্ত মানুষ। আমরা তো ই সাইড নাই, না? ই সাইড নাই, ও সাইড শেষ অইছে, আমরা ইগো বাদে যাই। দেখেছি। ভাই না, না লাগতো না, আমারও হইলই। তো আমরা আসলে প্রতিটা বাড়ি বাড়ি গিয়া প্রায় 200 ফ্যামিলির মাঝে আজকে অনুদান দেওয়া অইবো। তো আমরা দেখাইবার চেষ্টা করমু, আমরার লগে থাকবা, যে যেখান থাকি দেখরা আপনার এলাকার বন্যার পরিস্থিতি কিতা জানাইবা। আর আপনার এলাকা যদি ভালা থাকে, সুস্থ থাকে, তে আপনারা ইটা এরিয়া মুখে আইয়া সহায়তার হাত বাড়াইয়া দিবা। মানুষ খুবই দুঃখ, কষ্ট, দুর্ভোগর মাঝে আছইন। আজকে সুহাইবুর রহমান ময়না, দুবাই প্রবাসী, দুবাইর বিশিষ্ট ব্যবসায়ী, তাইনর ব্যক্তিগত পক্ষ থাকিয়া আজকে প্রায় 9 নং ওয়ার্ডর 200 ফ্যামিলির মাঝে আজকে আর্থিক অনুদান দেওয়া অইবো, নগদ অর্থ উপহার দেওয়া অইবো। এখন কিন্তু আমরার সাউন্ড ঠিক আছে নি বা কোনো সমস্যা আছে নি, প্লিজ একটু কমেন্টর মাধ্যমে জানাইবা। আর আমার গেছে লাগের আরেকটা জিনিস যে হয়তো ই এরিয়াটা হাওর অঞ্চল, বাতাস, খুব বেশি বাতাস দের, বাতাসর শব্দটা হয়তো গিয়া সাউন্ডো লাগের, এর লাগি একটু প্রবলেম আমার গেছে লাগের, অইতো পারে। এখন ঠিক আছে নি সাউন্ড? প্লিজ একটু তো আমরারে কমেন্টর মাধ্যমে জানাইবা। এখন আমরা যাইমু, অন্য বাড়িত যাইমু গিয়া, তারারে আর্থিক অনুদান দেওয়ার চেষ্টা করমু। আমরার লগে ইকানো উপস্থিত আছইন, যার পক্ষ থাকি আজকে আর্থিক অনুদান দেওয়ার, সাইবুর রহমান ময়না ভাই আছইন, ইকানো উপস্থিত আছইন তাইনর বন্ধু, এলাকার একজন সমাজসেবক কাজল ভাই আছইন, ইকানো উপস্থিত আছইন সিভিল ইঞ্জিনিয়ার মতলুব ভাই আছইন, ইকানো আছইন আমরার সাইবুর রহমান ময়না ভাইর ভাগনা তারা আছইন বা অনেকে আছইন ইকানো। আমরা সবে মিলিয়া কিন্তু আজকে সুন্দরভাবে ইকানো আর্থিক অনুদান দেওয়ার চেষ্টা করিয়ার আমরা মানুষরে সাইবুর রহমান ময়না ভাইর পক্ষ থাকিয়া। ঠিক আছে নি? ঠিক আছে নি? না বাজাইতা। না বাজাও, আমরা সবাই বাড়ি দিয়ে দিতাম, না বাজাও। স্টার্ট দিও না। তুই আগে ভাই দে, ভাই বিরাট, আমরা ভাই যাই। ও সারা বে। ও করে দিলেই শুনি। আজল ভাই আর তুমি নানি, আর জুনেদ ভাই। আর আমি তো ওই সাইড কর। এখানে আরো অনেক ফ্যামিলির দায়িত্ব দেওয়ার একজনর গেছে, আরো অনেক ফ্যামিলিরে আর্থিক অনুদান দেওয়ার লাগি। তো আসলে ইটা একটা মহতী উদ্যোগ গ্রহণ করছইন আমরার সাইবুর রহমান ময়না ভাই। ময়না ভাইর লাখান যারা সমাজর বিত্তবান আছইন, যারার এলাকা বন্যায় ক্ষতিগ্রস্ত, তারা ইলাখান, আমরার ই ভাই যেলাখান মানুষর কল্যাণো কাজ কররা, আপনারা ওলা আপনার বন্যা দুর্গত এলাকাত ওলা কাজ করউক্কা। আমরার ই ভাই কিন্তু কোনো জনপ্রতিনিধি না বা কোনো ইয়ে না, তারপরেও তাইন মানবতার কল্যাণে, মানুষর কল্যাণে, মানুষর দুঃখর সময় মানুষর পাশে থাকার লাগি, তাইনর এলাকার মানুষর পাশে থাকার লাগি আসলে আমরার ই ভাইয়ে মানুষর লাগিয়া হেল্প কররা। তো আসলে দেখতা পাররা বন্যার বর্তমান পরিস্থিতি খুবই ভয়ানক পরিস্থিতি। মানুষ, ই যে এরিয়াত আমরা বর্তমানে আছি, ই এরিয়ার মানুষ কিলাখান খাইতো, কিলাখান চলতো আসলে তারা নিজেও জানে না। তারা অনেক পানির মাঝে লড়াই করিয়া, পানির মাঝে লড়াই করিয়া কিন্তু বাঁচিয়া আছে। আমরা একজন মাইনষে আমরারে একটু আগে কইছলা যে তাইনর ঘরো গতকালকে তাইনর মাটি হাফ ঢুকি গেছিল মানে গার মাঝে, তারপরেও তারা ই ঘরর মাঝ থাকি বারইরা না, ঘরর মাঝেউ আছইন। আমরা এখন যাইরাম, আরেকটা এরিয়া মুখে যাইরাম, ও এরিয়া দিয়াও ইকানো আরো যে ফ্যামিলি অকল আছইন, তারার গেছে আর্থিক সহায়তা পৌঁছাইবার লাগি আমরা যাইরাম। আসলে আমরা দেখতা পাররা ই এরিয়াত আসলে মানুষ খুবই বন্যায় ক্ষতিগ্রস্ত অইছইন, খুবই ক্ষতিগ্রস্ত অইছইন। ইকানো ঘরর ভিতরে কিন্তু, অনেকর ঘরর ভিতরে কিন্তু পানি ঢুকি গেছে, অনেক কষ্টর মাঝে দিন যাপন কররা মাইনষে। আসলে খুবই দুঃখ, দুর্দশা, কষ্টর মাঝে মানুষে জীবনযাপন কররা। আপনারা দেখতা পাররা, নৌকা যারার আছে, তারা হয়তো একটু চলাফেরা করতা পাররা নৌকা দিয়া। অনেকর কিন্তু নৌকা নাই, তো তারার চলাফেরা কষ্ট অই যার। আর ইকানো প্রচুর পরিমাণর পানি অই গেছে, প্রচুর পরিমাণর পানি অই গেছে। আসলে আমরা এই মুহূর্তে আছি 9 নং ওয়ার্ডর, ভুকশিমইল ইউনিয়নর 9 নং ওয়ার্ডর অন্তর্গত শাদিপুর পশ্চিম মিশনকর যে সাইড আছে, ওগুলাত আছি। ইকানো দেখতাম পারলাম আরও কিছু ফ্যামিলি আছইন বন্যা দুর্গত, তারার গেছে যাওয়া অর, তারারে আর্থিক সহায়তা করা অইবো। আমরা দেখি গিয়া ই ইয়া আল্লাহ, ইকানো দেখতাম পাররাম আরেকটা ঘরো পানি ঢুকি গেছে, অনেক কষ্টর মাঝে মানুষ আছইন। ওই দেখতাম পাররাম আমরা, ও এরিয়া থাকিউ দেখাই আপনারারে। ইনোর মানুষ আসলে পানি, চারিদিকে পানি, মাঝখানো তারার ঘর, আসলে ঘরটাও পানিবন্দি। আসলে মানুষ খুব কষ্ট, দুর্দশা, খুব কষ্ট দুর্দশার মাঝে মানুষ আছইন। দেখতা পাররা ইকানো আমরার ভাই যে সাইবুর রহমান ময়না ভাই নিজ হাতে গিয়া তাইন মানুষর কাছে তাইনর ভালোবাসা পৌঁছাইয়া দিরা। আসলে খুবই একটা মহতি উদ্যোগ, খুবই একটা ভালা উদ্যোগ। আমরা ঘরে ঘরে গিয়া, অনেকে আছইন হয়তো কেউরে দিয়া পাঠাই দিলা বা আশ্রয় কেন্দ্র দিয়া, যেটা সহজ হয়, ও সহজ সাইটে গিয়া কিন্তু কিছু অনুদান দিয়া আইলা। কিন্তু না, আমরার ও যে ভাইয়ে যেরকম কররা, ওলাখান যদি আপনারা পারইন, সম্ভব হয়, ঘরে ঘরে গিয়া দিতা, তে জিনিসটা সুন্দর অইবো, সঠিকভাবে বন্টন অইবো, মানুষে সঠিকভাবে পাইবো। দেখতা পাররা আসলে খুবই দুর্দশা, কষ্টর মাঝে আছইন ই বন্যা দুর্গত এলাকার মানুষ। আপনারা যারা দেখরা, আপনারার এলাকার বর্তমান পরিস্থিতি কিতা, আপনারা কিলাখান দিন যাপন কররা জানাইবা। ই এরিয়ার মানুষ কিন্তু খুবই কষ্টর মাঝে আছইন, কারণ ইকানোর পাশেও হাকালুকি হাওর, হাকালুকি হাওরর পানি ইকানো আইয়া মানুষর খুবই ক্ষতি করে। তো বন্যার সময় অনেক ক্ষতিগ্রস্ত অইন ই এলাকার মানুষ। খুব দুঃখ কষ্টর মাঝে, আসলে মানুষ দেখিয়া খুবই দুঃখ লাগের। আসলে মানুষর কষ্ট দেখিয়া, মানুষ খুবই কষ্টর মাঝে দিন যাপন কররা। তো ভিউয়ার্স, আমরা আপনারারে দেখাইরাম, সাইবুর রহমান ময়না ভাইর পক্ষ থাকি আজকে নগদ অর্থ উপহার দেওয়া অর বন্যা ক্ষতিগ্রস্ত মানুষর মাঝে। আপনারাও যদি সামর্থ্য থাকে, আপনারা যদি এরিয়া বালা থাকে, তে আপনারাও চাইলে ই বন্যা দুর্গত মানুষর পাশে দাঁড়াইতা পারইন। আপনারাও আইয়া ইলাখান এরারে সহযোগিতা করতা পারইন, কারণ এরা খুবই ক্ষতিগ্রস্ত মানুষ, খুবই ক্ষতির মধ্যে তারা আছইন। মানে, ই যে বন্যায় অনেক ক্ষতি করছে, বন্যা শেষ অইগেলেও কিন্তু আসলে মানুষর অনেক ঘর বাড়ি অনেক নষ্ট অইবো, তো ইটা ঠিক করতে অনেক টেকা পয়সার প্রয়োজন। তো আপনারা যারা সামর্থ্য আছে, আপনারা সবর পাশে দাঁড়াইবার চেষ্টা করবা। আমরা অন্য সাইট গিয়া অনুদান দেওয়া অইবো, অন্য সাইট যাইবা। আমরা আজকে আপনারারে অনুদান দেওয়াও দেখাইরাম, পাশাপাশি বন্যায় কিলাখান মানুষর ক্ষতি করছে, অউটাও আপনারা দেখতা পারবা। আমরা দেখাইবার চেষ্টা কররাম, আমরার লগে থাকবা, যে যেখান থাকি দেখরা। এই মুহূর্তে ইকানো আমরা উপস্থিত আছইন, যার কারণে, যার মাধ্যমে, যার পক্ষ থেকে আজকে ইকানো অনুদান দেওয়া অর, তাইন সরাসরি আইয়া কিন্তু ইকানো অনুদান দিরা। সাইবুর রহমান ময়না ভাই ইকানো আছইন, আমরার 9 নং ওয়ার্ডর মেম্বার পদপ্রার্থী আমরার কাজল ভাই ইকানো আছইন, সিভিল ইঞ্জিনিয়ার মতলুব ভাই ইকানো আছইন, আমরার সাইবুর রহমান ময়না ভাইর ভাইগনা মোস্তফা ভাই, নুরুল আছইন, সহ অনেকে আছইন। আসলে আমরা সবে মিলিয়া আজকে মানুষর পাশে দাঁড়াইবার চেষ্টা কররাম। আমরা সবর ঘরে ঘরে গিয়া সাইবুর রহমান ময়না ভাইর পক্ষ থেকে দেওয়া নগদ অর্থ উপহার পৌঁছাইয়া দিরাম আমরা সবে। আমরা সাউন্ড ক্লিয়ার আছে নি বা কিলাখান অবস্থা বর্তমান, সাউন্ড কিলাখান অবস্থা আমরার একটু জানাইবা। আমরা সাউন্ড ক্লিয়ার আছে নি বা কোনো সমস্যা নি, একটু প্লিজ একটু জানাইবা। ঠিক আছে, ঠিক আছে নি? দেখতা পাররা আসলে বন্যা দুর্গত মানুষর কি কষ্ট, কি দুর্দিনর মাঝে আছইন, তারা খুব কষ্টর মাঝে আছইন, কিলাখান দিন যাপন কররা, আপনারা দেখতা পাররা। আমরা তো সাউন্ড ঠিক আছে, সব তো ঠিক আছে, আমরা তো চেক করলাম, আপনারা কইরা যে কমেন্টো যে কথা সমস্যা করে। আমরা ভিউয়ার্স, এই মুহূর্তে আমরা আছি ভুকশিমইল ইউনিয়নর 9 নং ওয়ার্ডর পশ্চিম মিরশংকর শাদিপুর এরিয়াত আছি আমরা। আমরা ইকান থেকে মানুষর আসলে কিছু সময় পর পর একটু সমস্যা করের। আসলে আমরা নৌকার মধ্যে আছি, তো অনেক দাওয়া, আছনি বালা? গরু বেশি জানি। কত বেশি জানি? তেপ্পান্ন। 53 আচ্ছা দিয়া বউ। ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতা পাররা, আমরা খুবই, ইটা এরিয়াত আসলে সব আইয়া ঢুকতে পারতো না। আমরা নৌকা লইয়া ঢুকিয়া আইয়া কিন্তু মানুষর হাতে হাতে আর্থিক অনুদান পৌঁছাইয়া দেওয়া অর, ইটা একটা বালা উদ্যোগ, বালা জিনিস। আপনারা যারা আছইন, চেষ্টা করবা অলাখান মানুষর ঘরে ঘরে গিয়া আপনার ভালোবাসার উপহারগুলা পৌঁছাইয়া দেওয়ার লাগি, দিবা। দেখতা পাররা আসলে ইগালার বন্যা অনেক ক্ষতি করছে মানুষর, অনেক কষ্টর মাঝে আছইন, ওই দেখতা পাররা। তারা তো ইনো রাত পাঁচ না চাইর গু, চাইর গু। মানুষ না বাড়াইলে খুলইব। আসো তো না আসো। দেখি, দেখি। ক্যামেরা ধরতে না। তো ক্যামেরা ধরতে না, বারোই যাও। যা, আমার জামিল ভাই, এটা ধরাইও। জামিল ভাই, ধরো, জামিল গঞ্জিলা ভাই। মাওয়া, গঞ্জিলা মাওয়া। আসলে দেখতা পাররা অনেক ক্ষতির মধ্যে মানুষ আছইন। ভাই দেখা, ধরো। না, করুন। না বাবা, ধরো ভাই, তেরা হাজার বা পানি উঠায়। সাফিলো তাকে দে হান নয় না, তারা নু সাইড ফ্যামিলি। আসলে দেখতা পাররা কিলা পানি ভাঙ্গিয়া গিয়া মানুষরে সহায়তা দেওয়া অর। কয় ফ্যামিলি? ফাইভ ফ্যামিলি, তারা বাইপাস কোন আছে? দুই ভাই, দুই, তুমি আইও, দুইটা নিয়ে আইও। দিলাও। ইগরও আজল, ইনো মানে না, মুরই খা। আজল আর কোন দেওয়া হইছে, কোন আমরা কি ই আজল না বা। ই তো মুসুনর বা আজল দেওয়া হইছে। আর ইগো ইলো যে ইয়ো, ইসামার ডাবারি আজল, ইলো আজল। তে তো ইনো নাই। ইনো এ নাই। মা নাই। তারা ফার্স্ট ভাই আগলা ঠিক আছে, তা হুদুদ লাগাই আগলা সাইকেল। আমরা এই মুহূর্তে আছি ভুকশিমইল ইউনিয়নর 9 নং ওয়ার্ডর শাদিপুর পশ্চিম মিশনকর এরিয়াত, দুবাই প্রবাসী সাইবুর রহমান ময়না ভাইর পক্ষ থাকি নগদ আর্থিক উপহার দেওয়া অর বন্যা দুর্গস্ত মানুষর মাঝে, প্রতিটা ঘরে ঘরে গিয়া কিন্তু দেওয়া অর। ইগো মানুষ আছে, জিগাই আইও। হ্যাঁ? খুব কষ্টর মাঝে আসলে মানুষ আছইন, আসলে দেখতা পাররা, কুনু মুখায় পানি ছাড়া নাই, সব মুখায় পানি। তারা আসলে ঘরর ভিতরে পানিবন্দী অবস্থায় আছইন, তারা বারইবার কুনু সুযোগ নাই। তারা নানা বাড়ি নাই, তারা অন্য আইছে। ইনো না তো। ইবার ইলাই। শিপনগর কোন? শিপনগর আরো হোগালা, তো হালার না। যাও, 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 যাও। জার্কিন করে যাইব। ওই না, আদি ও করে নিলে দিলাও না। আবার যদি দুটা খাম দিলে হবে। কই? ওগুলো দে, ও ওগুলো দে। মাস্টার ভাই, ও রইছেন। দে। মাস্টার ভাই। মামা। ও, তারা আইছে। এ কেরা? ও। হ্যাঁ? ও, দিলা। বউ, বউ। আমি আইছি। হয় না? রইনুলার। আর কেমন হইছে বে? বউ, কয়টা, কয়টা? আমার একটা আইটা দাও। এ, রইনুলা, তুমি একলা আনি নো। ও বা, ইনো কয়টা? একলা একটা। সাইবুর রহমান ময়না ভাইর পক্ষ থাকি আজকে ঘরে ঘরে গিয়া, পানিবন্দী মানুষর ঘরে ঘরে গিয়া নগদ অর্থ উপহার দেওয়া অর। আমরা একটা মহতী উদ্যোগ নেওয়ার লাগি আমরা সাইবুর রহমান ময়না ভাইরে ধন্যবাদ জানাইলাম যে প্রতিটা ঘরে ঘরে গিয়া হাতে হাতে পৌঁছাইয়া দেওয়া অর। ও ভাই, লাই ভাই। রোডর লগে যে বাড়ি, অনো আইছইন না নাই। ভাই, খানো। আপনার খান আপনি নেক্কা, ভাইর খান ভাই দেবো। না, না, ইলা দিও না। জার্জিরটা জার্জিরে দিও, ইলা দিও। ইনো খেলা আইছে। শেষ, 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 বারো, বারো। তোরটা তুলিয়ে যা। ওঠ, ওঠ, যা। মিনাল, মিনাল, চলো, এই আমার, ধর দেখি। যে আইবো, এ পাইবো। তারে দিলাম, ওই এখন কি আউটও দিলাম। লাইভ খালি লাইছে, অনেক সময় হইছে তো, আর বেশি করিয়া তুললাম না। 30-40 মিনিট। অনেক সময়।